Hello, hello. Ina khararchan hi nathumli phaikhavai rāhaira, kala hi phaingailāk eina sāngarā kahaina. Aja hithāda samphangda khalei hi ivangva ringphālāk kahai, aman saklāk kahai atam ung sāda lei. Khararchan hi ithumwui Tangkhulwui thotchanlila leichingda khalei kala naodala leivāki kaji important sālāk kahai khararchanna da khui. Chieina nathumna nganā mamānlaga khararchan hi khisā khararchan khala kaji chi theirāsāra. Ithumna Tangkhulwui khararchan hi marakhaliva nganālaga folktale wui khararchan hi interesting sānā kahai kachungkha leilāka. Kala folktale wui khararchanbing hili marakhaliva kachangkhatwui shokkahai khararchanla leipam, kateokha semkakhuila zangpapam, marakhaliva khararchan hi ngarailaga version kateokha ngateikhangarok chila ngavai. Laga hi marakhaliva ithumna, say, example sāda khuina letter mi kaji, chanpao vāmi kaji jiakhava, ta khuina kathāda letter mipaihao, ta ithumna kateokha reality wui einava marakhaliva apply masākapai thāda khamachuk atam ngavai. Kha athumwui khararchan leida khalei hi kakhalatla leisāra, alungli thukmeida ithumna machukakha. Ara ina hāngkida khalei khararchan hila kachangkhat shokkahai khararchanna da hānga. Kala hili khararchan hi kateokha version ngateingarok haoda ina hi iwui theikakhui kala iwui ningkachāngwui khararchanpa chieina kapai atam chitharan, kateokha nathumwui eina ngateikhangarok leisālala chipa chiva nathumna phap tāmira da shitsanga. Ithumna khararchan hili manālaga hina khamathā hina khamashungna kajipa chila ithum yangki jidai, kapangki jilidai. Hiwui khararchan hi Khaoriwui ngaleili shokkahai khararchanna, phaolāk kahai. Kala Khaori jiakhava, khisā apamli Khaori ram hokhala jiakha, Tangkhulwui zingtun vak leida khalei, aruivava zingtun longphang, zingtun da ithumna hithāda khailaga lei. Atam chili zingtun vak leida khalei, kampha hiwui leiret eina shāntālaga tampak vak leida khaleiya, chiva Mapao, Hongman, hikathābingwui, aruiva hiwui leiret hili Sinakeithel, Leishan hi vak leida khalei. Ta hithāda hiwui zingtun vak leida khalei, tampak ngahai vak leida khaleibingli Khaori ram da kahoi da hānga. Ina khararchan hi phaikida khalei hi History of Khaori Long da chiwui khararchan chili refer sāra, kala chili lāngda Ojā Longvāna kakapi Khaori ngaleiwui khararchan kaji chili ina yanglaga, or kateokha ina thāda YouTube thālila kala mibinglila ngahānkhuipai ngahānkhuilaga khararchan chi manākhuilaga ina hithāda khararchan hi nathumli phaikida khaleina. Atam akhali Khaori ngalei hili rarlāk kahai akha akha leisai chi. Chiva Saitangphung kha hina. Kala apam hi kali khala jiakhava hi ithumna Hakhei ram da Khareli suisāna unna kavā apam hi kaji apam chi, chiwui ngalem chang chili achina zingsho vak lei, kala azing vak hinava Hongman lei da hānga. Ta hi rarlāk kahai akha akha ngasālaga hithāda okthuisāna. Hili awunga shanao mayarpa hi Vaheileng hoda mayar mathāshunna chi. Kala a hi asho lep unglāk kahai, thangmeilāk kahai mina, kala pingpanglāk kahai mi akha ngasai. Kala hili awuili yangkhaleoda mibingna, "Uh," da thāda ngamkālāk eina yangkakhui mi akhana da hānga. Vaheileng kaho mayarpa hi ara rarsang uda mirin shimpan atamla rāhaowa. Kala a hi mashoilākla awunga shanao mayar sākachang haoda, kala azakla mathāhao, thangmeihaoda mashoila ala ngalā khamathāva yanglākda leira. Chieina a hi aram chiwui shanaobing maningla ana ningchāngda khalei chiva kahao khamei akha, malung chānglāk eina ana ningchānglāk kahai akha lei chi mo. Laga chi Khongnai ramwui eina shanaopa hi shak sātheina chi, kala ngalā khamathā kaji mi katongna makashā maleimana da hānga. Ara Vaheileng hina malung chānglāk eina shanaopa hili hithāda ngaraipamlaga, i ali vāsamphanglākra jihaowa da. Ara chiwui atam chili ta ram eina ram makānkhangarok hi kayākha pai, kayākha sak sāra khala chi ithum mamathei thurang. Thālala mapaisāmara da khui. Kajivava a hi shimkhur chili katheila maningmana, ngazonnaoli hāngsangmilu kajila maningmana. Ala mayar shoklāk eina, ai ila ina sāra, milila i khikha machihammara kaji thai, awui ningli thāda mayar shoklāk eina ai ina vāsamphanglākra kajiwui ningli kazang thai da khuiva. Laga ram ram eina thāda khare atamliva kuiran khangarok atam chithāla leisāhaowa. Thai chilala katonga hi ram hi kuiran ngarok phunga chiva maleimana da hānga. Chivava Khaoriwui mibing hiva akhalala, akhalala, shak kasālila, phanit phanaolila, marakhaliva thāda athum hi ngaron khangarok chi rile, chithādala lei chi. Arui kahāng thāda Angam ram da kha akha khalei chila khamahon hi phaolāka chi, chieina Khongnainaobingna shukhuimarona da hānga. Ta chi chithāhaoda kuiran khangarok chithā hiva maleimana. Kha thālala marakhali mai KSC, like, thāda maringphāngarokmada, ngapailaga ngalei hi shaikhangarok chihaora, ngalei ngapaiakha ngaleina bichar sāmiranu da ngalei shaikazang kathā, or thāda kazei, hithāda singngaroklaga, nganinglaga, pharngaroklaga, cho kazipa chi, kathipa chi, china khayon ngasāra kho da chithāda, chikathāwui bichar sākhami chiva leipapama. Thai chilala kuiran ngarokhaowa kajiva mashāmana. Kala ayarwui eina, like, thāda Ukhrul vakwui eina Khaori ngaleili tālaga, khui rāran thuihaowa kajiwui khararchanva lei yang. Thālala chiwui lung chila chikathāva maleithuda, mashoilākla mayarva chi, ai, khikha matamra, i vāzangra, kala ram chili i khongnai masākhuira kajiwui ningla zanglākda leira. Ara ngathor atam hi rākahaina hi, chieina ara malaopali vāsamphangki jisāhaoda, ana awui kashap sāmathākhuilaga, zak mayolāk eina haokhuira chi katonga chi, yut kazakkhuihaira. Kala awuili haomalaola, ala mashoilākla shanaova hi shakzā kathei misāhaoda, ala mathālāk eina presentation chi manlāk eina vāmalaona yang. So, ala chida shakzākhuilaga vāhaowa da hānga. Chieina zatlaga ara, ana vākazang chila, ram chiwui mibing chi tandak lui vāthuiserkahai atam chili ana vāzanga da hānga. Mayarva hi ana ningchāngda khalei, ana kachakva kala mirinwui khavak sākhangaivali samphangkhui khavai da ana hili ramli phārāhaira. Kala ana khayang atam chitharan kayāng chili ngachakyang eina leisai. Kachonphuihaida khalei chi thei, kala awunga shiwui shim lengcheng mathālāk eina shunkahailaga shim semhaida khalei chi thei. Ana nganaili vālaga khamongli vākhangning atam chitharan, alungli yangzanglaga ngalāva, ngalā khamathāva hi rāraklaga pamsai ji. Chieina ana yangkhaleoda, ani khaniwui lungli yangshungroklaga, ngalāngda chili leikashiwui ning zangrok haowa da hānga. Thāda thāda interesting sālāka, romantic sālāka. Ara chieina shanaova hina mayarvali leishilāk eina yangkalaga, awui chānā nimlāk eina ngahāna ji. Amei, na kachikathā ot hiwui vang ram hili chānkharāla da. Chieina ara mayarva chiva mathān mareolāk eina, mei da hāngraona yang, da khararchan chiliva. Ana kahāng athishurdava, i hi ram kachivana ngachānlāk eina khaleiya mipā chi phākhui yangkhuilākra da kharāna. Ina shāshonna, kha i mik eina matheithuda, ina ali samphangkhuingainaoda ram hili phākharāna. Mi phāda khalei mipā chiva katei khipākha maningmana, nana da ana chili wuklung katonga ya thāda ning wuklung leikashi katonga chi thāda phongshok jihaora, ningtharlāk eina ana chili phongshokka da hānga. Kala atam chitharan shanaova chinala ngahānkakā awui reply kathā khala jiakhava, ila nali amingva shāhaira sāda, ina azak matheisālala, na hi ram chiwui awungawui naomayarana kaji ina shāi. Kha iva shanaola sāhaoda ram mamakānrarthuda, nathumna phārāsākha kaji ila ngarailākda, kala ila nali samphangkhuingainada leisāda, da anala chili leishilāk eina ngahānkai ji. Da ani khaniwuili thāda innocent sā, ning kathar katonga thāda phongshokngarokda khalei chi theilaga, thāda khararchan hi mashoilākla, ani khani hi samphangngailāk eina rāsamkaphangwui, thāda ram akha eina akha thāda matheingarokpai, masamphangngarokpaila, thangkha thāda hili rāsamphangmi katonga thāda pom rākhangok thāda leikashi chi thāda, katonga ani khani chili rāphongshokngarok jisāna. Da atam chitharan ani khani hi leikashina pemhaowa da hānga, ani khani chi yangroklaga. Shanaova china humble sālāk eina ngahānkakā akha chiva, amei, nana yaorāmida khalei hiva iwui vangva khamahaina. Ithum kathāli nathum kathāna leishikhami kajiva iwui vangva khamahaina. Nana phārāmida ningshinaira kho da ana ngahānkai ji. Da chili ani khaniwuili thāda mayāngarok haira kaji ithumna phap katākhui samphanga. Ara shanaova hi kachikathā shanao khala kaji chi ina nathumli ara phongshok haoga. Nathumna nganāngaimei khavai vang ina aming hi mahāngrang jina. Ara shanaovawui aming hi Mansingla hoi ji. Kala Mansingla kaji hi kachiwui eina khala jiakhava, Zingtai ramwui einana. Zingtai ram hi Hongmanwui eina matāmana. Chieina aruila kaphung chi aruiwui leiret hi Hongmanli zangda lei, kala hi Yingti Hongba da hoi ji. Aramva, hiwui apam hi Zingtaiwui shimphungna da hānga. Chithāda aruiva maleithura Zingtai ramva, kha thālala atam akhali chithāda okthuida khalei kasāna. Ara Zingtai ram hili atam chili awunga hi Khalengshang da, Sareng dala hoi ji. A hi Sakharengli ningsanglāk ji chāna. Kala apreivali Ningmatai hoi ji. Ana shakzāli ningsanglāk ji. Kala chiwui atam chili ani khani hi nao shumhaoda Mansingla hili mapharāranglaga, ani khani nao maleithuda ringkaphā maleingayaomana. Awunga chi shimkhur sāhaoda tarung shunsālala, kala marān sāsālala, china ringkaphā makashungrarmana da hānga. Chili ani khanina nao leingainaoda ameoli vālaga vāsuihaida vāpo vāpo ji ji. Ini khanina naomilu jo, naomilāklu jo da vāpo vāpo ji ji. Kala ameo hi Rongngayiwui ameona. Chieina ara anina kapo atam chili ngashit kahai chiva, nana inili nao miakhava, ini khaniwui nao chila rarkahai atam chitharan, nawui ngasāranu cho, inili mimilāklu cho da kaponi chi. Da hi, ani khaniwuili nao maleithuda leingainaida, as akhashimangla iwui nao dala hokhui kangai chang, nganao hui khui kangai chang, mayut khui kangai chang kajiwui kakahao leida leira. Kala rarhai akha, akhava kathara kajiwui machuk khavāla maleisāmara. Anila da nao leikhangai china, cho nao hi leimilākhava nawui ngasāranu da chila chikat kahaina. Chithāhaoda ara naolāk einava, ani khanili nao samphanga. Kala nao samkaphang hi, ngalam thāsek kahai ngalāva, Mansingla hili kapharāna. Anina nao chi samphang khaleoda khi phaningkhui khala jiakhava, ameoli ini khanina kapo chiwui vang eina ngahānkā khami lite da ani khanina machutkhuihaoda awui aming hi Mansingla, aman eina singkakhuina da Mansingla da kahāng sāna. Kala chieina ngasoda Mansinglā hi ara rarsang maman, awui mirinli, thangthangwuili, tamki kaji shiki kaji chong hi avavana tamchithei maman, chieina shakasāda them mamana chi. Kala a hi miwui eina ngatei, khavang lei jiakha a hi achei areiranu, kasā khavāranu, mina thāda leishi kapai naongalāva akha ngasai da hānga. Ngalāva hi rarsang mamanda awui kasā khavā achei areiranu mibingna leishisera, khararnao san mateila katongana ngachānsera da hānga. Kala awuili khamathā character akha chiva wungnaona jimada a hi langkaso khayā ningwui khikha ningai maleimana. Katongali ngaraichāda ngahānmisera da hānga. Kala awuili achei arei acham kaphā chimang maningla, azak khamathā kajila a hi khi chānsamkhala jiakha kameonao thai da hānga. Kala awui maipan khamathā hi mayangthei khamin thai chi, khahung nishilaga, chieina ngasoda awui pheithei pāngthei hila vatpom thai chi, charshi hai. Chieina awuili aso ale saikora thāda ungnai, yanglaga katonga hi kameonao thai da mina chānsamsai. Awuili migyan, mayan, mathingri khai, leishat ningai kalāka, kala thāda khavāt akhala maleimana da describe sāi. Ara a hi rarsang mamanda shakasā hila avavana tamchithei mamanlaga, ana ngashun alungli rākharak atam chitharan, mi katei khipākha makhalei atamli, mi akha kuisham kachar akha rāra chi jimo. Kala kuisham kachar pai hi, ana rātammi, rātammi chi chi. Ayi pai hi kachithā mikhala jiakhava, leimavana, kameona, avavana ngashit kahai, rong ngayi ngashit kahai, kameo pai china da mibingna hānga. Da ali tamchitheida khalei kachungkha hi, kameopana aphorla kachungkha tammi da hānga. Ara avavala naongalāva chili, anina thāda ruikā mamanlaga, mayarnao akhana phākharā, kala chila ram kateiwui eina rālaga, awunga shi naomayara akhana phākharā kaji, yanglaga ringkaphāla samphangda leira, malung kharing chila leida leira. Da avavanala thāda naongalāvali lumlāk chi, supportive sālāk chi, kahaiya avavada leira da khui. Khavang lei jiakhava khararchan hi kachungchali, thāda hapkahai, avavana khammi kahai chi kachungkha lei. Ara khararchan hili yangakhava mi kaikhana, da kathāda ram kateiwui eina yaokharā mayarnao akhali chiyākha paida mayāhaokhala yang dala question sāpai china. Kha hili kaikhana kahāngva, awunga shi naomayara akha ngasai, kala azak maila mathei. Ani khaniwuili leishat ningaila zangrok haoda kahapla maleimana. Kala khamathā akhava, chili, ava eina avā hi kameoli ngashit haoda, thangkha mathangkha kameona ungkhuithuipai china kaji malung kharing chi leishonna, luila mavāngasakmana. Kala hi mayarnao akha, mikumo akhana rālaga, khamathā mayarnao akha rāsi chiva, cho, hāngsangmihaora yang, zatngasak haora yang, mikumoli khuingasakngai, iwui nao hili kameoli khuithuihailaga masamphangluiki kaji chi, khanang haora yang kajiwui ning zangsānika kaji kasāna. So, khararchan chiwui athishurda thaklāk eina ani khanili ngakummihaowa, ani khani mashakzārangla eina ngakumhaira, leishingaroklāk eina shimkhurnala avavanala mayāmilaga ani khani ngakumkahaina. Laga ara mayara shi ramli thanungkhavai kaji hi, cho, wungnaowui shimkhur kachang hida, ringphālāk eina maikalāk eina shakzā sangmira da, ashi shimkhurwui shakei sei kathā katonga chi homkhuilaga, ara ramnao katongana lumlao pup eina ngasolaga thanungi chi. Ara thankhung atam chili, chithang on chi, Sipan Zingrot panglāk eina unghaoda, kala muiya kazingramwui muiya katonga chida khalui khamlaga tamang ting eina onthuihaowa thang. Ara Sipan Zingrotna unghaoda athum hi, katei thangwui eina ngatei kathā jiakha achiva da athum chi, pheikarla thakmei maman zat maman, kala athum hi ngawunlop haoda. Ara chiwui alung chili, Mansinglā hi mashoila, lui khavā naola maningmanei, ava shimli pamlaga shak kasā mi akhane. Avavana luila mavāngasakmanei jihaola. Chieina ara mashoila a hi zingyat chili kongla kongluida leire. A hi thāda nganailaga zatnao na yang, ithumna movie kathā sāsi je picture chi thāda theikhavāli. Laga ara chili, mayarpā chila ngasolaga zatlaga, ara kathāda kachiwui eina thāda kula shakla mathemne. Kong zangkakān atam chili, Mansinglā hili, ngayi chili, vātāzanghao jimo. Shokhu lam thāda matheisāmara va. Chieina ara ana, tāzangthuihaire kaji hi mayarpā eina theihaoda, mayarpā eina ngokzange. Yaoya eina mi zatda leihaoda mibingnala chili, chithāda shokhaire jila matheisāmaraomane. Ara, chi atam chili mayarpā eina phākhui khavai hotnalaga, mayarpā chila awui yang leida leilaga eina tangda Mansinglāli ana phālaga, khui khavai hotna zatlaga, naoda ala, naolamshongva yang kuphaoda, awui leikashi china, pangshap china, mataimeihaoda, a ringlaga shokhaipai, kha ana, Mansinglāli leishinaoda, ala ngaphum zanglaga, chili zangphālaga, ala thingarumkahaine dang. Da ani khaniwui khararchan hili, kharing rusu masāla, kathi rusu sāthuikahailamo yang, kaji chi khararchan chieina chithāda ithumli hānge. Ani khaniwui leikashi, ani khaniwui ningkatong chi, kunna khavang chak kharing phāda, shimkhur mirin semkāra da ani khani chi, pheikar zatvālaga chili, ngayi chili vātāzanglaga, chithāda thingarumkahaine. Ara ina khararchan hili, machukvālaga, iwui vangva, ina thāda ning sāzamei tuing ja khalei. Thāda mayarpā china ali leishilāk eina sākhami chila akhane. Kha avavawui role hila, tālāk eina a hi ning sāzamraowe. Khararchan hili mazangne. Thālala ina avava hi machukvālaga, naongalāvali ana kayākha leishida leira kaji chi ina chili phaningkhui. Ngayi chili a hi vālaga, shokkai tāzanghaida khalei chi thei. Mibingna shokkai tāzanghaida khalei chi thei chi khararchan chiliva yang. Avava hina ning sāzalāk eina chaplaga, ringngalaga, ya, Mansingnao, ina aja zimiksho naoli hili thānkharai, iwui khayon sākahaila, da ana paolaga lara chapmaraonai. Amathik kaphelaga, ningai khamana puilaga, ya, ina iwui mirin eina nali mangathuikhui kapai chang da, thāda pao shoklāk leira da iva da ningli da zang jine. Kala ina hili, ani khaniwuili memory kachungkha leimaraonai. Kajipava ana nganuilaga ina, Mansinglāli thāda nganao kakā, awui mirinli nao shumhaoda, nao makhalei atam chitharan, miwui nao yanglaga ana kahaona kahai atam chili, anaolamshongva ali nao rāda leilaga, nao samkaphangwui ringkaphā chi mashoilākla a nao chili lumlāk eina nganao kāda leire. Atangkang thāda awui character, Mansinglāwui character chieina ithumli teokha theikhangasakpava, avavana ali thāda sākhangai sākhangasak thāda, ali katonga kaphaning sākhami thāda theikhui. Kajipava, arama mayarpā china rālaga, mayarpā china, cho Mansing, ini khani zangmase, imang mazangngaimane da kahāng atam chitharan, Mansingnala, avavana mayāmiphungra kaji theihaoda, kathāda nakhumi kathar kharāli ina phazangrumra khala da ana kahāng atam chitharan, avana, Mansing, khi mathāmane, zangrumno, da anala support sāna, jijang khararchan chili da theikhui. Chieina mashoilākla, avanala ali da lumnamraowe, leishina awui kaphaning katonga sāmimaraowe. Kala arui chili, ana thāda shak kasā hi, nganuilaga ina avavana tamkāmi ji. Da hi, rongwui kameo mangli credit mamingaimane iva. Kajipava, avava hina tammida khalei chili, kachungkha role khuida leire. Ana rak mamanlaga, kathar akha shokhaira jiakha, ava rālu hi, ina kathar akha semshokhaira de, kathar akha rakshokhaira de, hi mamathākle da ala chitheingainamraowe. Chieina avavala ning kasang misāhaoda, ani khani khararchan pheikhavai chungnāda leire. Shak kasāva pongli, ani khaniva interest li akha ngasāhaoda, ya, khamathā, khiva mathānai da, anala mathāngarumraonai le. Laga ara chili, avavana thāda ngavaida khalei kachon runo, kashan runo, Mansinglāna rakkhami memory kachungkha zangda leire, ana kachungkha rakmida leire da iva khui. Laga, thāda lui vākahai atam chitharan, Mansinglāna thāda shimli pamlaga mei lumtu eina sākalaga pamshon haoda, ungkakā atam chitharan shim chi lumsā. Mi katei chiva thāda lui vāngarok sālaga mei ungsākakā atamne, ngalang kazar atamne. Kha Mansinglā leida khalei chi, shim lumtu rai khangasak thāda feel sāda leire, awui shim chi. Ara a zatthui kahaiwui absent chi kayākha thāda khanangda chapmaraokhala da i chi chili phaningkhui. Ala mashoilākla ana kameo ningshit kahai chi ningai mada leire. Kala a, as, kameo china ungkhuihaipai shina yang kajiwui malung kharing china. Ya, ina yang mikumoli milaga, ala thāda ringkhavai ngalaopā chili, sharp eina tangso pamkhavai la hotnalākda leire, avavapā chi. Mikumona khuikahai atam chitharanva, mayao lapai, kameonala marāphālui lapai kajiwui ningla zangsānika. Thāda awui ningli, as Mansinglā hi naola leilaga, awui nao chili thānlaga, ya, ava dala yongungrāsāra kajiwui kachihān, thāda ningla machukvāda leira da iva phaning. Awui ningai khama, ana chili chaptak lei, kakhanang katonga chi ina feel sālaga khararchan hi mashoilākla avava hi ningsā zumei thuimarao da iva thāda ningli kazangni. Ara ithumna ngayi hi kachikathā ngayi khalei kaji chiva, khararchan chiliva describe masāmana, hilāk kaji chiva. Chieina ina, thāda ngayi hi leilāka maleilāk khala da ina Hongmanwui mibinglila ngahānyanga. Thāda hi athumva ngayi apam chi hakna kahaila maningmana chi. Aram tuina thāda pusang hoi chi, pusang kong dang. Thāda hi apam chili tāzang kahai chi, thāda mibingna khararchan chili kahāng athishurda, thāda a hi kathālākta chiliva tāzang thuikahai leng, khina ali malik masakhao, khina hunakha chili ali thāda mikna pheong sākhalei kahai khala chang da, da hānga. Kha chili athumna machut kakhui chiva, ali mashoila, rong ngayiwui kameo china khuikahaina kaji hi khararchan chili thāda hānga. Kha ara naolāk einava avavawui ningli, thāda ramnaobingla katonga thāda ning khalem kakhui kaji chiva, shimānlāk sālala. Ara rongwui ngayiwui kameo china khuithuihaoda a hi kameo onkahaina. A hi rongwui ngayi chili pamma, chili leichingda lei, kala ana kachon shokphui shokphui kaji chi khararchan chili zanga. Thāda hi ina Kanphāvakwui kaphung eina dala, ngashan akha, arui zingtaiwui kaphung chili, kameona kachon shokphui shokphui kaji chi, chi khararchanna lei, chieina ina khararnaobingli ngahāna. Thāda khararnaobingli ngahānda atam chitharan, mei leila leisāpai, atam chitharan thāda athum vangva, kameo hi a thāda athumwui Varivara thinglung kui katonga athum Varivara ngasaoda jaorli, athum shitkasang chi thāda khaleina. Kala ara kaikhana kahāngva, thāda muiya ngapanlaga mathālāk charshi eina khalei kathei atam chitharan, o, kameona kachon vatphuida khaleina. Thāda chi thādala shankhui jika, thāda kaikhana kahāngna. Chithākhamei eina thāda tara lung chili athang rong ngayiwui tara chili reflection arui muiyawui charshi eina kathei chi, o, Mansinglā hi kachon shokphui kahai china. Thāda chithādala khararchan sāpai jika, thāda kaphaningniva. Thāda ani khaniwui khararchan hi thāda kharing rasi masāla kathi rasi sāthuihaowa, ani khani hi kameo sāda, thāda ringthuihaowa, okthuihaowa kaji hi lei. Kala kaikhanava kameo chila kathei samphang ngavai da hānga. Thāda hi aruila khararchan hi kachikathāna theingai akha, ngahānngai akhava, aruila chiwui naothotbing jaorli, naotunbing hi leida lei. Ara khararchan chi chili kharing rasi masāla, ani khani kathi rasi sālaga, chithāda kameo sālaga pamthuihaowa kaji lei. Kaikhanava azakla rātheiluiya dang. Thāda chi khararchan chi mathāmei munmeida theingai akha aruila chiwui naothotbing hi Saitangphungwui eina hongkatābing jiakhava athangwui kahāng thāda mapaoli khanishidala tā jina. Laga mapaowui hiwuili mithun khare rākazangbing hiva, hiwui Saitangphungwui eina katābing hina da hānga. Laga ara Hongmannila khanishida hongsanglaga ashiwuili, thāda mapampaithuda Hongmannila tāpamlui. Kala Hongmanna tāpamlaga, chili arui amei Chishungshi Shimkhur hila chiwui eina katābingna, ashi awopa hi, avāwui avāpa hi, kaphung akhali, suisāwui thāda, ngatei hāng eina apam akhali chifuhai ji, aramwui, Saitangphungwui apam chili. Kha chila Napkopa shina, rukui chi kochoklaga hermihaowa da hānga. Thāda ithumwui, thāda history hi maleikhavai sākathan mida khalei thāda theikhui. Ara chili achālaga sāngkhaida okthuirākahai miyurna, kha ara maleithurai, ramphoira. Hi khi atam eina maleithu, thukhala jiakhava, aruiwui ithumwui Naga eina Kukiwui rai atamli, 1992, 93 atam chiwui eina, mei thottāmihaoda mapampaithuda chiwui eina ramphokahaina. Khaoreiwui mibing hi, kha thumrā lāngda leisai ji. Kala hi ara maga lāngdava shimānkahaina. Hipa hi khararchan part 2 pali phainaoki jili tai. Kathāda leisākhala jipa chi kateokha ina, thāda hāngngai khalei da lei. Laga ara Khaoreiwui apam hili, khi atamli rāpam, kathāda shimānngarok haokhala chiwuila khararchanna kachungkha lei. Ara mibing khararnaobingna kahāng athishurdava, ithumwui kaphungwui eina kharā sāhaoda, tampak ngahaili kapam atam chitharan kasā chi mahainathu, machunathu, laga hachang kathā hinava, ara khamakei atam chitharan ithumwui khare atamliva mimaoda, kazāti kachungkhala shokhao, chithāda thāda ramphokahaila lei, kachikathāva thāda apam kha hi teohaida mi kateina yomkahai thā ngapa, zajen am pamlung mai paimada, kha kahak, thāda Yangrei ram kathāliva pamngarokkahai kathā, kala thāda hivak mapao, Hongman vak chithāda zattākahai lei da hānga. Hivakwui south vakla tākahaiva khalei chi chang. Khaoreiwui mibing hi khare atamli Meiteiwoli ngashiklāk kaji, nganailāk eina ot sāngami kaji, kala thāda leisak run otong hi ngaron ngarok chi chāna. So, athangwui Moirang Thoibi kajipa hi, hipa hila Mansinglālila theingarok kai kala ani khanila kachon thāla thāda exchange sāngarok kai kaji khararchanla leipapamma. Achālakha va Meiteinaobing hi kongwui eina aruiwui boat kathā thing ko ko khi kakhuilagala boat semkhavaila kongwui eina chikhai thai kaji, chikha ot hi gari eina maphungkapai atam maningthuda khalei va, kongwui eina hithāda chikhai thai kaji eina tangda khararchan chi lei. Atam akhali athum hi Chahi Taret Khuntakpa da 1819 to 26 hiwui alung hili athum Awa shipaiwuili, Kapo pashiwuili chotlāk eina athum hi okthui chi chāna. Kajipa va hili Meiteiwui apam katonga hili Kapo shipaibingna rālaga khaleibing katonga chili tuksang thuihao, sāthatkapai chili sāthatthuihai. Kala mahomshang mahomda khalei atam chitharan, athum hi yāmvākhavai maleithuda, hiva Khaoreiwui apam hilila kachungkha rānginnei kaji khararchan eina tangda lei. Kala hili mathālāk einala sheba sāmihaoda athum mahānda khangaila ngavai kaji ithum khararchan chi shāi. Chithāda sāda Khaoreiwui mibing hina hiwui Meiteinaobinglila mathālāk eina ngachonmi kahaiwui khararchanla leipapamma. Khanaopali ithumna mathāmeida, kupmeida Khaoreiwui maramli phailuikhavai sāra. Ajava ina hithāda Zingtai Mansinglā eina Vaheilengwui khararchan hi phaingaihaoda hili munmeida focus sāthuihaira. Kala hi khararchan hi iwui theikhavāli, machukkhavāli, kateokha mavākashungla leisāra, nguikahaila zangsālala, nathumna chipa chipa mazangasangmilu, nathumna pheomilu, khanaopali ithum phailuishitkhavai sāra. Ara aja vangva hili hāngchang sāhaosa.